اج ہے 5 اگست 2025۔ پورے پاکستان وچ عمران خان نے حق وچ ریلی کڈی گئی۔ نہ صرف پورے پاکستان وچ بلکہ آزاد کشمیر چ وی ریلیاں نکالیاں گئیاں، جس نے وچ ساڑا شہر ڈڈیال وی شامل ہے۔ لو جی، پی ٹی آئی نی بہت ہی بڑی ریلی آئی رہی ہے۔ سامنے تے موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل ہے، اور اس تو پچھے گڈیاں نی اک بہت ہی لمی لین ہے، جہڑا مکنے نا ناں ہی نہیں گھنیاں پیاں۔ ایسا چیک کرو جی، کتنا زیادہ رش ہے۔ عوام ہن ساری جائی رہی ہے ڈڈیال سٹی نی جانب۔ راستہ اساں کی بڑی مشکل لبھی رہیا۔ دانی ڈرائیور ہے ساڑا، ٹفل ڈرائیور ہے۔ اج ٹھوکسی ہے کسا کی، کجھ نہ کجھ کرسی ہے گھارا۔ پولیس وی آئی گئی ہے، پولیس نی گڈی جائی رہی ہے۔ پورا بازار پرویا ہویا گڈیاں تے موٹر سائیکلاں نال۔ اے سارا جا بازار پرون ہویا نا، رش جا بازار چ ہویا نا، او ریلی نی وجہ سی ہویا۔ اتھا اچھی پتہ لگنا کہ واقعی کوئی ریلی نکلتی ہے جی۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم، ویلکم ہوئی گیا سوہنا اک اور بلاک بلسٹر ولاگ اچ۔ موسم اج بہت ہی پیارا ہے، ہلکی ہلکی دھپ نکلتی ہوئی تے نال ہی چھاڑ پے وے۔ تے ادھروں ہی نال پسینہ وی چونا پیا، کیونکہ موسم ہے ساونا نا، تے اتھا تے پسینہ تے نکلسی ہے، تے پسینے سوں بغیر کوئی چارہ کونی ہے۔ ادھر تے جنگل ہے۔ پر سامنے ہے شہر، اور شہر تکی تے پچھانو ہے اور باہو ہے کہ کیڑا شہر ہے۔ جی بالکل، تساں پچھانی گئے ہی اس وے، اے ہے جی درونی آلی مسجد اور نال ہی لگے ہوئے بوسٹر۔ کیونکہ اے ہے ڈڈیال نا سینٹر، اتھوں پورے علاقے ایریے چ ہونی ہے سروس نی سپلائی۔ تے جس نی وجہ سوں لوک اے ساریاں فلماں تکنے۔ اگر اے کھمبے نہ لگے ہون تاں سو ساریاں فلماں وی کتھوں تکو ہے۔ زمان چوک اچھی تے اساں پتہ لایا کہ واقعی صبح ہوئی گیا جی۔ امب تکے نا تے دل یہ کیتا اج ناشتہ امباں نال کیتا جائے۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیارا امب آیا، تازہ تازہ اس ویلے آیا ہے۔ تے نال ہی ویکھو سا کشمیری سیب اور نال ہی رخمانیاں۔ آئے ہائے ہائے، ماشاءاللہ سا رخمانیاں چیک کرو جی۔ اج پاپا وی اتھا چینج ہویا، نویں سو نواں پاپا اچھنا، کل ہور سی آ، پرسوں ہور سی آ، تے اج ہور ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ لالا۔ لالا؟ جی۔ لالے دا مطلب ہی پاپا ہونا ہے۔ سر ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ٹھاک۔ آئی گئے ہوئے؟ جی۔ سیٹنگ کری رہے ہوئے؟ جی۔ لیٹ نہ آئے؟ یا سمان ہی لیٹ اچھنا ہے؟ بس آج تھوڑا لیٹ ہے۔ بارش تھی نا، اس وجہ سے، بارش کی وجہ سے۔ اج بارش نی وجہ سے تھوڑا لیٹ ہوئی گیا جی۔ اے سیٹنگ کری رہے، امب وغیرہ لائی رہے، سیب وی انہاں لایا، رخمانیاں لائیاں۔ تے باقی اے سامان تازہ آیا ہے، او وی لائی رہے۔ اللہ نا شکر۔ کل کتھا سو؟ کل اتھا ہی سا، ادھر گیا سا، تھوڑا جا کم سی، مڑی واپس آیا۔ گڈی تساں نی سی کل؟ جی۔ اچھا، پاپا ہور سی آ، پاپا کیا کرنا، ہور وی گڈیاں لائیاں ہونیاں۔ نکا لالا ہے نا ساڈا، کیا کری؟ اچھا، نکا لالا آ۔ میں جگہ کی قبضہ ہوئی گیا آ۔ نہ، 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 او نہیں۔ بخارا وی انہاں آندا ہے۔ نال ہی انگور ویکھو ہے، جیڑی عوام زیادہ پسند کرنی ہے جی، اس موسم آئی گیا، سیزن آئی گیا کہ انگور نکا بڑا ہر ہی بندہ پسند کرنا ہے۔ سفر کرنے آغاز ہی پٹرول پینا نا کہ سفر نہ ہوئے، کس طرح پٹرول، بندہ جس سفر کرنا، پٹرول پہلے پوانا ہے۔ جی۔ پیسہ گھروں نکلے ہونے، پٹرول پوائی دے چیک کرو نا۔ ابے میں نے پمپ تھا کوئی ڈھیرے پر رکھیا، ٹکے پر کے میں پوائی دا چیک کرو۔ انہاں نے پٹرول پمپ جیڑا نا زمان چوک ہے، سارے ابے رکھیا ہویا کوئی، اس وجہ سے اساں ڈٹیا۔ اساں جتھا وی نکلے نا، پٹرول ایڈوانس پوائی کے نکلے دے ہے۔ ماشاءاللہ، ساں چیک کرو جی، زمان چوک نیاں رونقاں صبح نے ٹائم، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، کیا ہی باتاں ہوئیاں جی۔ پی ٹی آئی نی ریلی جائی رہی ہے بڑے جوش و خروش نال۔ عوام نی ساں اکثریت چیک کرو جی، کتنی زیادہ عوام شامل ہوئی ہے اس وچ۔ بہت ہی زیادہ عوام شامل ہوئی ہے جی، بہت ہی زیادہ عوام شامل ہوئی ہے۔ عوام جائی رہی ہے موٹر سائیکلاں پر، اس تو بعد گڈیاں پر، ویگواں پر، پراڈواں پر، جیڑی جیڑی انہیں گڈی ملی نا، اس نے وچ او جائی رہے ڈڈیال نی جانب۔ اگے سارے موٹر سائیکل آلے جائی رہے، اس تو پچھے گڈیاں آلے آ گئے جی، گڈیاں آلے۔ بریک ساری اچھی تہ لگی ہے رٹا میراں نے گرائیں وچ۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو، رٹے آلیاں نیاں کوٹھیاں، بہت ہی خوبصورت اور پیاریاں کوٹھیاں، جس نی وجہ سے رٹا مشہور ہے۔ نہ صرف ادھر کوٹھیاں، بہت ہی پیارا ویو جی، دورا دورا تکر ساں کی کوٹھیاں ہی کوٹھیاں نظر اچھسن یو کے آلیاں نیاں۔ السلام علیکم غوری صاحب۔ السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ملاقاتاں چھوڑ دتیاں۔ بزی شیڈیول ہے، بہت زیادہ۔ کدھر بزی ہونے ہو؟ بس کوئی فیملی معاملات بھی بزی ہیں کوئی۔ اچھا، یقین کرو، فیملی چ نہیں جان ہویا۔ اچھا، پونڈ بنائی رہے ہو؟ پونڈ، پونڈ، پونڈاں چ ڈالر تاں پونڈ، اج کل ہور کچھ وی نہیں۔ اس سامنا بہادر اے بڑی جان بڑی گل ہے۔ آئے ہونے نا، پونڈ تاں ہی بننے نا۔ ہاں۔ ویسے پونڈ نہیں نا بننے، خدمت انہاں نی کرنی پینی ہے، فیر جئی تہ بننے۔ لو جی، پی ٹی آئی نی بہت ہی بڑی ریلی آئی رہی ہے۔ سامنے تے موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل ہے، اور اس تو پچھے گڈیاں نی اک بہت ہی لمی لین ہے، جہڑا مکنے نا ناں ہی نہیں گھنیاں پیاں۔ انہاں موٹرسائیکلاں پر اور گڈیاں پر عوام پی ٹی آئی نے جھنڈے لائے وے اور انہاں کی لہرانے جانے پے۔ عوام نا ٹور ڈڈیال نی جانب ہے۔ موٹرسائیکل مکے تاں پچھے گڈیاں شروع ہوئی گئیاں۔ گڈیاں او آخری سرے تکر سٹل اجے آئی رہیاں، مکنے نا ناں ہی نہیں گھنیاں پیاں۔ عوام نی بہت ہی بڑی تعداد اس جلوس وچ، اس ریلی وچ شامل ہوئی ہے، اور نہ صرف ڈڈیال نی عوام ہے، بلکہ اس نے وچ خادم آباد، سیاکھ، چھترو، سچانی، پوٹھا، سہالیہ، سرکھی اور جتنے علاقے آئے نا ڈڈیال نے، چاہے او کٹھاڑ ہے، چاہے ٹھارا ہے، جو وی ہے نا، انہاں ساریاں وچوں عوام شامل ہوئی رہی ہے اس ریلی وچ۔ سامنے تساں موٹرسائیکل تکے، ہن ساریاں گڈیاں جائی رہیاں۔ تھوڑا بھی رش نہیں ہے، بہت ہی زیادہ رش ہے۔ سٹل اجے گڈیاں آئی رہیاں ہیں۔ او نیچے تکر تکنے ہو، گڈیاں ہی گڈیاں، گڈیاں ہی گڈیاں، اینڈ لیول تکر۔ عوام آرام سکون نال جائی رہی ہے، ڈسٹرب نہیں کری رہی ہے دوسریاں کی۔ اک لینے وچ بالکل سیدھے تیر جائی رہے۔ پی ٹی آئی نے انہاں اپنے گڈیاں پر جھنڈے بھی لائے ہوئے۔ عوام کاراں وچ، ویگو وچ، ہائی ایساں وچ، موٹرسائیکلاں پر، ٹرکاں پر، ٹریکٹراں پر، جس جس پر انہیں جگہ ملی نا، جیہڑی جیہڑی گڈی انہیں دستیاب ہوئی نا، اس پر او آئی رہے ریلی وچ شامل ہونے واسطے۔ فیر اساں آئی گئے بائی پاس روڈ، شفیع ہسپتال، زمان چوک، پلوٹاں آئی گئے ہیں جی۔ یہ روڈ ہے لکھیا روڈ، جیڑی اساں کی ملانی ہے رٹے تے اور زمان چوک نال۔ اگر کسے بندے باہروں باہر ڈڈیال جانا ہووے نا، او اس روڈے توں ڈڈیال جائی سکنا ہے۔ باقی جلوس آئی رہیا ہے زمان چوک آلے راستے تے، اساں آئے آں بائی پاس روڈے پر، شارٹ کٹ کیتا ہے کہ اگر اساں بازارے بڑی جانے آں تاں پھر لو اتھے ہی سی ہے، شہر اچ تاں نکلنا ہونا کونی ہے۔ اساں بھی انتظار کری رہے کہ جلوس اچھے، اس نے کلپ بنائے جان۔ ہلے تک کوئی جلوس اتھا تکر نہیں پہنچیا ہے۔ ہن اساں انتظار کری رہے آں کہ 5 منٹاں، 10 منٹاں یا 15 منٹاں جلوس اتھا پہنچے، تاں فیر اساں اس نے کلپ بنایا۔ پر اس ویلے جیاں اساں کی کوئی نظر نہیں آئی رہیا بندہ جلوس والا جس نے اساں کلپ بنایا۔ بڑے دور ہو۔ پاپے، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ سموسے کیسے بکی رہے؟ بہت سوہنے، تساں سناؤ؟ سوہنے بکی رہے۔ زبردست۔ کس ریٹ بکی رہے؟ اللہ نا شکر ہے، 50 روپے نا سموسہ، سے پتہ مہنگائی بھی بہت زیادہ ہوئی گئی ہے۔ اے چکن والا یا سبزی والا؟ چکن آلے کباب ہن تے سبزی آلے سموسے۔ 40 روپیہ نہیں سی ہونا؟ 40 روپے کسے کسے دور ہی ہونا سی، ہن تس سوچی سکنے او۔ او کہڑا دور سی، ہن کچھ دیہاڑے پہلوں ہونا سی نا جی۔ بس، سے پتہ مہنگائی ہے نا۔ اج تا سموسے کھلے بکسن نا، پی ٹی آئی نا جلوس آئی رہیا۔ ظاہری گل ہی ہے، تساں نی ویڈیو وی مطلب لائک شیئر ہو، اور اساں نی جیہڑے ویڈیو اساں نی تکنے نے، پلیز کمنٹس، لائک، شیئر لازمی کرنا۔ اے لازمی کریا کہ اس بغیر ساڑا گزارا کونی ہے، کیونکہ ساڑیاں جیہڑیاں ویڈیو چلیاں نا، او اسے طرح چلیاں جان۔ ڈڈیال شہر جاؤ نا، جلوس اتھا ہوسی ہے۔ شفیع ہسپتال جاساں بھی 5 منٹ، تے پھر ترنے اچھا، لوکاں کی سموسے کھلائی تے اپنا علاج کراسو ہے۔ ظاہری گل ہی۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ باہر آلے دعاواں وچ یاد رکھے، تساں بھی اساں کی دعاواں وچ یاد رکھے، تے باقی آنے میں جاساں شفیع ہسپتال، علاج کراساں۔ سموسے تے لوکاں کی کھلانے پر علاج اپنا کراساں۔ باقی ایہہ معاملات بھی لگے رہنے، بندہ بیمار تاں ہونا ہی رہنا ہے۔ بڑا انتظار کرنے سو بعد، بڑا انتظار کرنے سو بعد ریلی پہنچی آئی ہے اپر پلوٹاں شفیع ہسپتال کول۔ سامنے سارے موٹر سائیکل ہے جی، سارے موٹر سائیکل ہے، اور کوئی چیز ہے ہی کونی ہے۔ اے بھاپا صرف اک رکشے آلے وچ بڑے ہوئے، تے باقی سارے موٹر سائیکل ہے۔ بڑے آرام سکون نال عوام جائی رہی ہے ڈڈیال نی جانب۔ اے بھاپا ہور وچ بڑسن ہے۔ بھاپا جی آرام کری جاؤ نا، بارو وچ لگسی نے۔ بھاپا ہور نہیں رہنے جی، بھاپے ہوراں پار کری ہی گھندا آ۔ ہن پچھے ساری عوام گڈیاں آلی ہے، پراڈواں آلی ہے۔ ماشاءاللہ جی، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ بہت ہی خوبصورت سین جی، بہت ہی خوبصورت سین۔ عوام نسو نس جائی رہی ہے ڈڈیال نی جانب۔ عوام ادھروں آئی رہی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش ہے جی، بہت ہی زیادہ رش اور بہت ہی زیادہ عوام اس وچ شامل ہوئی رہی ہے۔ اے ساں چیک کرو جی، کتنا زیادہ رش ہے۔ عوام ہن ساری جائی رہی ہے کہ ڈڈیال سٹی نی جانب۔ راستہ اساں کی بڑی مشکل لبھی رہیا ہے۔ دانی ڈرائیور ہے ساڑا۔ ڈرائیور بھی ہاں۔ فل ڈرائیور ہے، اج ٹھوکسی ہے کسا کی، کچھ نہ کچھ کرسی ہے گھرا۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، بڑی تعداد وچ عوام۔ دیکھو، بھاپے نے ٹوپی بھی لائی ہے خان والی۔ عوام اپنیاں گڈیاں سجائیاں ہوئیاں بینراں نال، جھنڈیاں نال۔ پلوٹوں سوں نکلی تے اساں آئی گئے ہاں ڈڈیال سٹی وچ۔ تے اس ویلے ڈڈیال سٹی نی صورت حال بالکل صحیح سلامت ہے، صحیح ہے، بالکل فٹ ہے۔ کوئی رش نہیں ہے، کوئی نارمل رش ہے، جیہڑا نارمل دیہاڑیاں وچ ہونا ہے۔ تے ہن جلوس ایسی ہے پچھوں، پھر ساں رش نی صورت حال چیک کریا کہ رش کس طرح ہونا ہے۔ جناب، ڈڈیال سٹی وچ او اپرا تک کوئی رش نہیں ہے، نارمل روٹین والا رش ہے فی الحال۔ تے ہن تھوڑی دیری بعد پھر تکیا ہے نا کہ اتھا صورت حال کیا بنتی ہوسی ہے، رش ہی رش ہوسی ہے۔ عوام کی راستہ نہیں ملن لگا کہ ارار پار ہوئے تو۔ تے اساں بھی پسینو پسین ہوئے ہوئے آں، ہر ایک بندہ پسینو پسین ہویا وا، چاہے او چاچا ہے، چاہے دانی ہے، چاہے میں ہاں، تباہی نکلتی ہے، تباہی نکلتی ہے۔ کوئی اللہ نا نیک بندہ اچھا ہے جی، 10 روپیے انہاں کی جھولی وچ بائی جائے جی۔ چاچا، 10 روپیے ہے نا؟ ماہڑے کول تے کونی۔ بھائی، پر ماہڑے کول کونی ہے 10 روپیے۔ چیک کری گھننے آں، متاں نکلی سن 10 روپیے تاں بانے آں دانی صاحب ہوراں نی جھولی وچ۔ لو جی، فائنلی، فائنلی جلوس پہنچی ہے ڈڈیال سٹی۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ ہن اساں ڈڈیال سٹی نی صورت حال چیک کرو ہے۔ پورا بازار پرویا ہوا گڈیاں تے موٹر سائیکلاں نال۔ اے سارا جا بازار پرون ہویا نا، رش جا بازار چ ہویا نا، او ریلی نی وجہ سی ہویا۔ اتھا اچھی پتہ لگنا کہ واقعی کوئی ریلی نکلتی ہے جی، کیونکہ ویسے تے گرائیں محلے وچ کوئی پتہ نہیں لگنا سی ہے۔ اتھا پتہ لگی رہیا کہ واقعی ریلی نکلتی ہے۔ او جسا کسا شہرے وچ بڑو نا، تاں فر وی پتہ لگنا ہے۔ اتھا ویسے نارمل دیہاڑیاں چ نہیں گزرنا ہونا ہے، تے جسا ریلی نکلی جا تاں فر سوچو ہے کہ اتھوں بندہ کسا گزرسی ہے۔ او پچھا تک اساں چلے جانا، توڑو توڑ ساری ریلی آلی عوام ہے، ہور کوئی عوام اتھا ہے ہی نہیں ہے۔ اگر ہے وی ہے نا، تاں انہاں اپنے گڈیاں موٹر سائیکل او پچھے روکی گھندے۔ ادھر نی صورت حال ساں چیک کرو جی، توڑو توڑ او پچھے موڑے تک ساری عوام ریلی آلی، ہور کوئی عوام اتھا ہے ہی نہیں ہے۔ ادھر نی صورت حال تاں ساں تکی ہے، تے ادھر نی ساں صورت حال چیک کرو جی، کتھا تک رش ہے، ساری عوام نکلی گئی ہے اگے ڈی مارٹ آلی سائیڈ۔ اے بہت ہی زیادہ محنت والا کم ہے، دوڑنا پینا، بھجنا پینا، تے فر جئی تے ایہہ جیہاں ریلیاں نے کلپ نکلنے ہیں جی۔ اس ریلی نے پچھے وی اساں پسینو پسین ہوئی گئے ہاں، کپڑے ساڑے سجی گئے، منہ سر ہک جیسا ہوئی گیا۔ فر وی اے ریلی پوری کوریج نہیں ہوئی ہے، اے ریلی ختم نہیں ہوئی ہے۔ مین ڈڈیال سٹی اساں آئی گئے ہاں ون وے سوں نکلی تے۔ اتھا بھاپے ہوراں کیلے وی لائے ہوئے عوام نی خدمت واسطے، تازے تازے، فریش فریش۔ ریلی ہن ڈڈیال سٹی وچوں گزری تے جائی رہی ہے۔ بہت ہی بڑی ریلی ہے، بہت ہی بڑی ریلی ہے۔ اجا تے عوام اپروں ڈھلی رہی ہے نیچے۔ اے تے او عوام ہے جیہڑی اتھوں گزری تے جائی رہی ہے، جیہڑی فرنٹ پر سی ہے۔ باقی دکاناں وچوں عوام نکلی نا اس ریلی وچ چیک کری رہے تے نال ہی سیلفی گھنی رہے، نال ہی ٹک ٹاک بنائی رہے تے نال ہی یوٹیوب نی ویڈیو بنائی رہے۔ ماحول ہے سارا اچھی تے اتھے بننا ہے، جس ہے اے وائٹ کلر آلی گڈی اچھنی ہے، کیونکہ اس گڈی پر سارے کھلتے ہوئے، جس نے وچ ربانی صاحب ہے، جنہاں اس ریلی نا انعقاد کیتا ہے، عوام کی انہاں انوائٹ کیتا ہے کہ اس ریلی وچ تساں شامل ہوئے ہو۔ تے ساری عوام شامل ہوئی ہے اس ریلی وچ۔ اکثریت عوام تے پچھے پھسی ہوئی ہے جلسے وچ، ریلی وچ، رشے وچ۔ پر ادھروں ساں صورت حال چیک کرو ہے، ادھروں ریلی پہنچی گئی ہے او ون وے کول۔ پر اے جلوس بہت ہی بڑا، مکنے نا ناں ہی نہیں گھننا پیا، اتنا بڑا اے جلوس ہے۔ پولیس وی آئی گئی ہے، پولیس نی گڈی جائی رہی ہے، انہاں وی اتھا صورت حال چیک کیتی ہے ریلی نی کہ صورت حال کیا ہے۔ چیکاں کرنی آئے۔ بڑی دوڑ بھج کرنے سو بعد فائنلی، فائنلی اساں اس ویلے پہنچے ہاں کچہری۔ اتھا پی ٹی آئی نی ریلی نا انتظار ہوئی رہیا۔ ریلی بہت ہی بڑی ہے جی، اتنی بڑی ریلی اساں پہلی واری چیک کیتی، جیہڑی اتھا کڈی گئی ہے پی ٹی آئی نی۔ اج ہے 5 اگست 2025، پورے پاکستان وچوں عمران خان نے حق وچ ریلی کڈی گئی۔ نہ صرف پورے پاکستان وچ بلکہ آزاد کشمیر چ وی ریلیاں نکالیاں گئیاں، جس نے وچ ساڑا شہر ڈڈیال وی شامل ہے۔ پی ٹی آئی نی ریلی جائی رہی ہے بڑے جوش و خروش نال۔ عوام نی ساں اکثریت چیک کرو جی، کتنی زیادہ عوام شامل ہوئی ہے اس وچ، بہت ہی زیادہ عوام شامل ہوئی ہے جی، بہت ہی زیادہ عوام شامل ہوئی ہے۔ عوام جائی رہی ہے موٹر سائیکلاں پر، عوام نا ساں رش چیک کرو جی، بہت ہی زیادہ رش ہے جی، بہت ہی زیادہ رش ہے۔ عوام اپنے گڈیاں تے موٹر سائیکلاں پر پی ٹی آئی نے جھنڈے سجائے ہوئے اور عمران خان نی رہائی واسطے انہاں کڈی ہے ریلی۔ نہ صرف ڈڈیالی انہاں ریلی کڈی ہے بلکہ پاکستان نے جتنے چھوٹے بڑے شہر آئے نا، انہاں ساریاں وچ ریلی کڈی گئی ہے۔ بڑی تعداد وچ عوام شامل ہوئی ہے اس ریلی وچ۔ کاراں، بساں، ٹرکاں، پراڈواں وچ، جیپاں وچ۔ اکثریت عوام پچھے رش وچ پھنسی گئی آ، کیاں کہ ڈڈیال سٹی ہے، شہر ہے، تے ظاہر ہے اتھا رش ہونا ہے، تے رش وچ عوام پھنسی جانی ہے۔ نارمل دیہاڑی رش ہوئی جانا، تے اتھا پھر ریلی ہے، تے رش تے اتنا ہوسی ہے، عوام تے پھنسی ہے۔ بہت ہی کمال نے سین جی، بہت ہی کمال نے سین۔ اے ریلی زمان چوک تک پہنچی ہے، پر سٹل عوام اتھوں جائی رہی ہے، گڈیاں جائی رہی ہیں۔ کوئی 1000، 2000 عوام ہوسی ہے شامل اس ریلی وچ۔